Туннэ кутске нюлэскын калгись пӧйшуръёсты ыбылон нунал. Ой, туж уго жаль пото со. Ну, поръясь пӧйшуръёсты ыбылон нунал. Жаль пото мыным со пӧйшуръёс. Мон ноку но киям пыӵал ӧй кутысал дыр, ӧй дӥсьтысал ыбылыны лосез но, койыкез но, шуом, лудкечез но. Ну вот, мон но ӧй ыбылысал дыр ачим но, вот, пӧйшурасьёсты но жаляно ук, со асьмелэн кытысен ке но вашкала дырысен, выжыысен потэ бере, о ведь, пӧйшуран вот адямилэн со вань, туннэ но со мылкыдэз но лэзьыны кулэ ик дыр. Ну вот зэм но, кинлы ке кельше ук пӧйшураны, оло, ыбыны но ӧвӧл, солы шумпотон уг вайы, солы пӧйшураны, кинэ ке утчаны, шедьтыны но, собере тӥни вань, емышсэ вайыны. Вань ук охотникъёслэн, пӧйшурасьёслэн огазеяськонзы но тани шаерамы. Соослэн валэктэмын, кызьы ассэ возьыны кулэ зэмос пӧйшурась, зэмос охотник, кыӵе куронъёсты со тупаны кулэ. Пӧйшуранын асьме удмурт калыкмы усточи вал. Пӧйшурасьёс, зэмос пӧйшурасьёс пукыӵ ньӧлэн, пе, коньылэн синмаз ик ыбылӥллям. Пӧйшураны адями вашкала дырысен ик кутскиз. Азьло охотае пукыӵъёсын поталлязы, капканъёсты пуктылӥзы, пӧйшурез кутон понна бадӟым гуос гудылӥзы. Собере пыӵал кылдӥз, али со пӧйшурасьёслэн валтӥсь тӥрлыксы. Аслаз пыӵалэз вань Владимир Волковлэн но, со Шаркан ёросысь пӧйшурась, 40 ар пала ини охотаен выре. Тани бен пыӵалы мынам, кемалась ӧй учкылы но, уродмемын коть медам луы. Вӧяса бен кельтэмын но. Вот, всё умой. Семьям нокин но охотник ӧй вал мынам. Ну, мыным малы ке кытысь ке Инмар сётэм сыӵе охотничий страсть-а, мар шуод. Пичи дырысеным ик, вот, деревняын охотникъёс азьвыл ватса уг возё вал, а деревняе пыркод ке охотник доры, солэн пыӵалыз ошемын луэ вал. Вот со кин ке доры пырко, пыӵал ошемын ке, мыным номыр но кулэ ӧй вал, со пыӵал гинэ. Прямо сыӵе мынам сое нулэме коть потэ, коть пельпумам ошеме потэ вал. Тямыс классысен мон басьтӥ ас поннам 5 манетэн гинэ пыӵал. Сыномем пыӵал. И со вот, со дырысен мон пыӵалтэк ӧй улы ни. А тазэ мон басьтӥ ини армиысь бертэм берам. Охоталэсь азьло чехолысьтыз поттӥськод но, та вӧямын луэ, вӧйзэ ӵушылӥськод кӧня ке ӟустыриен, и всё, больше номыр но кароно ӧвӧл ни. Эскалэ асьтэос кутылыса. Озьы Сое тӥнь тазьы-а басьтоно? Бен озьы, о. Тӥнь тазьы, э? Ну. И тӥнь тазьы. О-о. И кытчы учконо? Мушка йыл гинэ мед адскоз, чуть-чуть гинэ. И вот мае ке, кинэ ке ыбны ӧдъяськоды, со вадьсы направить кароно. Бен зол, зол возёно пыӵалэз, и пельпум борды, главное, золгес прижать кароно, чтобы вӧсь медам кар пельпумез. Секыт ик та пыӵал. Бен, 3 но ӝыны-а, мар-а килограмм, или тросгес-а, мон уг но тодӥськы ни вессэ. Кутыны шонер дышетски, нош пӧйшураны мон уг мыны. Мыным туж жаль пӧйшуръёс пото. Бен, луэ, луэ озьы, кудӥзлэн, о. Ну, охотник бен, охотник, вань охотник, азьвыл охотникъёс ӧй ке луысалзы, адямиос сютэм кулысалзы, вот. Так что, Макаров, охотникъёс кулэ всё равно.